Náa̱ estudio drígáꞌlú andiu̱ꞌ rí mbuꞌyá mbiꞌji ríge̱ꞌ, ñaju̱nꞌ mbá tema maphú mingíjiúꞌ, maphú mitsákhúnꞌ andiu̱ꞌ. Pero mangaa má mbá tema rí ra̱ꞌkhá mu̱tháún mitsiꞌyá andiu̱ꞌ. Mbá tema rí ra̱ꞌkhá mu̱tháún gíꞌdoo numu náa̱ vida drígáꞌlú rá. Pero mangaa má rí nigíꞌdoo numu rí ana̱ꞌlú mekhúí neꞌni jma̱a vida drígáꞌlú tsáꞌnlú nuꞌnúwi̱nꞌ andiu̱ꞌ. Maphú mingíjiúꞌ tema drígáꞌlú andiu̱ꞌ. Maphú mingíjiúꞌ mu̱ꞌni̱, mu̱ꞌdxa̱wíín a lo mejor fácil rá. Pero rí mu̱ꞌgua̱ju̱ꞌyálú en la práctica rá andiu̱ꞌ. Nájma̱ tema rí mu̱ꞌgua̱ru̱ꞌnigajma̱ semana ríge̱ꞌ andiu̱ꞌ. Rí xúge̱ꞌ jamí rí i̱mba̱ semana naꞌñuꞌ tratar sobre perdón andiu̱ꞌ. Nga ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ rí phú i̱tháa̱n mitsákhúnꞌ andiu̱ꞌ. Porque mbaꞌjiin xa̱bu̱ magoo ma̱ꞌmutha̱a̱n rí discúlpame, rí ajngáá discúlpame andiu̱ꞌ. Ajá, pero ra̱ꞌkháá rí perdóname. Nga ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ rí phú i̱tháa̱n mingíjiúꞌ andiu̱ꞌ. Nga rí ge̱yo̱o̱ mudxa̱ꞌjuámi̱jna̱ ikhúún. Xúniꞌ uꞌthá rí ajngáá discúlpame rí náa̱ miꞌpha̱a̱lóꞌ. Nga xúniꞌ uꞌthá rí perdóname. Porque rígá a̱jma̱ ajngáá ríge̱ꞌ andiu̱ꞌ. Rí ajngáá discúlpame jamí rí perdóname. Rí perdóname rá, atsimbatia̱nꞌ xtáa̱yoꞌ. Pero rí discúlpame rá andiu̱ꞌ, xúniꞌ uꞌthá. Xúꞌkhui̱. Atsimbatia̱nꞌ. Athanimbatia̱nꞌ rí i̱mba̱. Bueno, mu̱ꞌgua̱ru̱ndxa̱ꞌjuámi̱jna̱ ríꞌkhui̱ andiu̱ꞌ. Awúún estudio drígáꞌlú mu̱ꞌgua̱ru̱ndxa̱ꞌjuámi̱jna̱ jma̱ nindxu̱ ríge̱ꞌ. Porque interesante andiu̱ꞌ tema rí naꞌñuꞌ tocar ajngáá rawaan ana̱ꞌlú mekhúí ríndo̱o naꞌthí rí sobre perdón andiu̱ꞌ. Nga mú rí nduyala rá, tema drígáꞌlú wakhí ríge̱ꞌ andiu̱ꞌ eꞌthá perdonar para ser libre. Perdonar para ser libre. ¿Para ser libre de qué, hermanos? ¿Para ser libres de qué? Ahora, mú rí naju̱ma̱ꞌla ikháa̱nꞌla rí promesa nexná Señor Jesucristo andiu̱ꞌ. Y conoceréis la verdad, y la verdad, ¿qué dice? Y la verdad os hará libres. Entonces, perdonar es conocer la verdad y llevarnos a la libertad. Ríꞌkhui̱ jaꞌyoo mu̱ndxa̱ꞌjuámi̱jna̱ andiu̱ꞌ. Urmaꞌthá estudio drígáꞌlú andiu̱ꞌ, náa̱ página 18, náa̱ paso 7 andiu̱ꞌ. Perdonar para ser libre. Khuaꞌni mbiꞌjiuu estudio drígáꞌlú andiu̱ꞌ. Perdonar para ser libre. Gúꞌthu̱u̱n náa̱ ana̱ꞌlú mekhúí rá andiu̱ꞌ. Rí mu̱ꞌgua̱ ramaña̱ꞌlú wakhí ríge̱ꞌ, ma̱ꞌkha̱ jayóó náa̱ ikháa̱nꞌlú ra̱ꞌkhá mbá resentimiento andiu̱ꞌ, sino que mbá arrepentimiento. Porque ikhaa ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ rí nandoo ana̱ꞌlú mekhúí andiu̱ꞌ. Mbá arrepentimiento náa̱ ikháa̱nꞌlú hacia Dios. Pero mangaa má andiu̱ꞌ, hacia i̱ꞌwíínꞌ angu̱nꞌlú mangaa. Rí timbá andiu̱ꞌ, náa̱ cuadro tsú chímba̱a̱ náa̱ edxu̱u̱ náa̱ naꞌtháa̱n rí mi̱tha̱gíꞌma falso o verdadero a̱ꞌkhui̱. Tengo el derecho a no perdonar a los que me hieren. Perdonar significa olvidar una ofensa. Solo puedo librarme de la amargura a través del perdón. Uy andiu̱ꞌ, mbá tema rí mu̱ndxa̱ꞌjuámi̱jna̱ wakhí ríge̱ꞌ. Naꞌñuꞌ abarcar en xógíꞌ andiu̱ꞌ, en xógíꞌ. Entre familia, entre prójimos, como iglesia, como familia de Dios, pero también como familia carnal, hermanos. Ñu̱jngaa rá andiu̱ꞌ, porque a veces rígá tikhu acontecimientos náa̱ vida drígáꞌlú rá andiu̱ꞌ, rí nda̱a̱ꞌ perdón andiu̱ꞌ, nda̱a̱ꞌ perdón. Nga ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ mbá rí mu̱ndxa̱ꞌjuámi̱jna̱ wakhí ríge̱ꞌ. Entonces, mu̱ꞌgua̱ andiu̱ꞌ, náa̱ estudio drígáꞌlú eꞌthá la necesidad de perdonar a otros. La necesidad de perdonar a otros. ¿Cuál es la necesidad de perdonarnos o de perdonar a los demás? ¿Por qué es una necesidad, hermanos? Ñu̱jngaa rí mbá necesidad ñaju̱nꞌ rá andiu̱ꞌ. Bueno, mu̱ꞌgua̱ru̱ꞌyá andiu̱ꞌ. Murmaꞌthá ajngóó ana̱ꞌlú náa̱ Efesios. Efesios capítulo 4 andiu̱ꞌ. Efesios capítulo 4. Rí timbá ajngáá rí najmuu̱ rígíꞌ andiu̱ꞌ, rí naꞌthí rí soportándoos unos a otros. Ahora, ¿qué quiere decir la palabra soportándoos unos a otros, hermanos? Busque en Efesios capítulo 4 las respuestas a las preguntas o a las siguientes preguntas. Pablo exhortó a los creyentes a vivir en humildad, soportándose con paciencia los unos a los otros. ¿Cuáles características deben existir en mis relaciones con otros hermanos? Uy andiu̱ꞌ, náá rí jaꞌyoo ma̱ri̱gá náa̱ ikháa̱nꞌlú má nindxúún i̱ꞌwíínꞌ angu̱nꞌlú eꞌthí. Versículo 2 andiu̱ꞌ. Uy andiu̱ꞌ, con toda humildad y mansedumbre, soportándoos con paciencia los unos a los otros en amor. Entonces, rí timbá xkui̱ rá andiu̱ꞌ, rí timbá característica es de que rí jaꞌyoo ma̱nindi̱ꞌlú humildes me andiu̱ꞌ, jamí mansos eꞌthá andiu̱ꞌ. Mansedumbre na̱ꞌkha̱ de ajngáá mansos andiu̱ꞌ, humildes eꞌthí. Ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ rí jaꞌyoo ma̱ri̱gá náa̱ ikháa̱nꞌlú ga̱jma̱á nindxu̱ún i̱ꞌwíínꞌ me andiu̱ꞌ. Jaꞌyoo muxu̱rígúmijnálú, jamí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ma̱ꞌngo̱o̱ a̱ku̱nꞌlú me andiu̱ꞌ. Rí ajngáá mansedumbre jagumina̱ꞌ ma ajngáá paciencia, jamí ajngáá longanimidad andiu̱ꞌ. Muxkhama̱ꞌlú mbaꞌja nuthu ajngáá rígi̱ꞌ náa̱ Biblia, rí ajngáá longanimidad, mansedumbre o paciencia. Naꞌñu̱ resumir rá andiu̱, en rí ma̱ꞌnga̱ꞌ xógíꞌ rí manújngaꞌ o ma̱ꞌnga̱ꞌ xógíꞌ rí muña̱. Pero rí ajngáá longanimidad, jagumina̱ꞌ andiu̱. Ma̱ rí naꞌthí rí náa̱ soportándoos gi̱. Ñúꞌ eꞌthé rí ajngáá longanimidad andiu̱, nanduaꞌthá rí largo aguante. Ñúꞌ eꞌthá ríꞌkhui̱ rá andiu̱, rí tséꞌñu importar nguáthá nuthu ma̱ꞌnga̱ꞌ manújngaꞌ rí mingíjyuꞌ o nguáthá nuthu mi̱tha̱ñi̱ perdonar andiu̱. Mu̱wanulú mbá punto xúgi̱ꞌ, mbarúma después náa̱ estudio rígaꞌlú rígi̱ꞌ, náa̱ mbu̱ꞌyá rí nguáthá nuthu jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ mba̱ku̱nꞌlú juꞌyá mijná me andiu̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ respuesta náa̱ xaꞌlú jngaa Dios. Kengó eꞌthá rá, jagumina̱ꞌ ajngáá rígi̱ꞌ andiu̱. Jagumina̱ꞌ. Nigíꞌ ma le ikhí andiu̱, humildad y paciencia, hermanos. Uyá, ¿qué quiere decir soportar con paciencia? Pacientes, tolerantes, ¿en dónde? En nuestro andar diario. O, uyá xúne eꞌthí andiu̱, los unos a los otros en amor. ¿En ná rá andiu̱, en ná rá? En la familia, hermanos. En la familia. Ikhaa ríꞌkhui̱ yuꞌ a ti. ¿Qué quiere decir soportar con paciencia? Pacientes, tolerantes. ¿En dónde? En la iglesia o en la familia de Dios. Yaꞌ juma̱ꞌ la rí mbá familia ñajunlú, pero manga má xétha̱ na rá andiu̱, naꞌñu aplicar rígi̱ꞌ rá, a familia carnal, pero manga má a familia espiritual andiu̱. A familia espiritual. Entonces, ñu jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ pacientes y tolerantes me andiu̱. Ñu yuꞌ ajngáá eꞌthá rí tolerantes rá, mi̱tha̱ni̱ ma̱ꞌnga̱ꞌ rú andiu̱. Mi̱tha̱ni̱ ma̱ꞌnga̱ꞌ rí nadxu̱ꞌ ranújngaꞌ. Mi̱tha̱ni̱ ma̱ꞌnga̱ꞌ xta̱yáá dxájuaꞌ ti. Rá fácil ma̱ꞌnga̱ꞌlú ju̱ꞌ ñu i̱ꞌwíínꞌ rá andiu̱. Na̱nguá, mingíjyuꞌ mbaꞌja nuthu andiu̱. Pero mu̱ga̱ruyáá xúgi̱ꞌ, náá rí eꞌtháa̱nꞌlú ajngáá rawuun Dios andiu̱. Ikhí ma náa̱ Efesios capítulo 4, versículo 26 y 27 andiu̱. 26 y 27 de capítulo 4. Uyá xúne jaꞌne eꞌthá andiu̱. Airaos, pero no pequéis, no se ponga el sol sobre vuestro enojo, ni deis lugar al diablo. Tsáma ko ma̱gu̱xnu̱ pregunta 3 andiu̱. Andiu̱. Rá rígá mbá miꞌtsú rí ndo̱ rí nathabáꞌ nga̱ nakiꞌnáá xta̱yá i̱mba̱ ja dxáju̱. Nithabáꞌ ninuꞌ nga̱ nakiꞌnáá xta̱yá i̱mba̱. Mañu tocar chímba̱ punto rígi̱ꞌ andiu̱. Porque importante nga̱ interesante ñaju̱ꞌ. A veces andiu̱, a veces narígá discusión entre esposo y esposa o entre hijos y padres. Y hay discusión, pero pues no nos importa, ¿no? Na wámbalú nithamijna̱ xná e̱khuáꞌ, wámbalú nigi̱ꞌdu̱ꞌlú rá. Mámba meka la ábóꞌ mi̱gu̱ andiu̱. Nda̱a̱ꞌ mbá reconciliación. Rá nathiá tsáira xná lugar ríꞌkhue̱ eꞌthá rá andiu̱. Tsáira xná lugar eꞌthá. Rá niꞌni̱ mbá miꞌtsú ríꞌkhui̱ ikháa̱nꞌlú rá andiu̱. Rá ni̱gi̱ꞌni̱lú mbá miꞌtsú ríꞌkhui̱ rá. Rí ni̱gi̱ꞌdu̱ꞌlú, ya sea jmílú i̱ji̱nꞌlú, ya sea jmílú papá, jmílú mamá, o jmílú aꞌgú nekhi̱, o xa̱bu̱ nekhi̱ rá, ni̱gi̱ꞌdu̱ꞌlú jmílú, pero atsiuꞌ yañuꞌ rígá. Mámba meka la ábóꞌ mi̱gu̱, uyá xúne eꞌthá andiu̱. Al acostarse estando enojado es una manera de dar lugar al diablo. Xúgi̱ jaꞌne eꞌthá mbá pastor andiu̱. Náa̱ nexní conferencia de matrimonios, naꞌñu tocar punto rígi̱ꞌ, rí rígá problemas náa̱ matrimonios, mbaꞌja nuthu rá rígá discusión andiu̱. Nga nagi̱ꞌdu̱u̱ xa̱bu̱ nekhi̱ jma̱ aꞌgú nekhi̱ rá eꞌthí. Nga mámba meka lígu ró. Ajá, mámba meka lígu. Ra̱ꞌkhá nuruxi̱ꞌ rí ma̱tha̱ rígi̱ꞌ rá, pero jóvenes. Ma̱goo má xú dxawíínla, mú tsiaꞌla mu̱dxawíín rígi̱ꞌ naꞌcho̱. Ma̱ga̱nú momento mu̱dxawíínla. Ríndo̱ yáni mbáxu̱u̱ xa̱bu̱ gíꞌdaa dxájuꞌ rá andiu̱. Rá mámbaxia o i̱ꞌgu rá. Na̱nguá. Bueno, gúꞌthu̱ rí na̱nguá andiu̱. Sino que rí mbóóxi̱ o i̱ꞌgu i̱jma̱ꞌ diu̱ rá mé. Pero como naki̱ꞌní nigúunli úni rá. Xúni búu̱n. Nabóó aꞌgú nekhi̱ rígí, nabóó xa̱bu̱ nekhi̱ rígí, ñaꞌjún tamaꞌjá xa̱bu̱ nekhi̱, ñaꞌjún tamaꞌjá aꞌgú nekhi̱ andiu̱. Tsá ibátigo̱o̱ ti̱khuí sku̱ rá. Gíxa̱ andiu̱. Gíxa̱ ibátigo̱o̱ ti̱khuí. Xúkue̱ꞌ tíxa. Ikha ríꞌkhue̱ eꞌni mé andiu̱. Ñúꞌ eꞌni rá. Gíxa̱, tháa̱n pue rígá espacio para ikhúún rígí rúꞌ thí. Nabámaꞌjún ikhí ikhaa mé andiu̱. O entre padres e hijos, hermanos. Khandu̱ya̱ naꞌthá ajngáá rawuun Dios, padres, no provoquéis a ira a vuestros hijos. A veces narígá discusión jma̱á i̱ji̱nꞌlú andiu̱ por X razones, hermanos. Ah, pero ada eꞌthá, pues ya me regañó papá, me regañó mamá, pues me voy a acostar, ¿no? Tsáa̱ xnúu lugar mi̱gu̱ jma̱a. A ver, jóvenes, tsáa̱ xná lugar minuꞌ jma̱a. Tsáa̱ ajngáá rawuun Dios. Gíxa̱ mé andiu̱. Ahora, uya̱lá ko andiu̱. De verdad, hermanos, mitsákhúún situación rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ eꞌthá ajngáá rawuun Dios andiu̱. Entonces, hermanos, ¿por qué no es saludable acostarse con enojo? Uya̱lé ko. Ikhaa jngóó mbaꞌja nuthu mbaꞌja̱nꞌla andiu̱. Xnékhuá inuꞌ ndala. Xnékhuá inuꞌ ndala. Nékhuá inuꞌ ndala miruꞌjun. Ñújngá rá, porque nakiꞌnáá nithabáꞌ ninuꞌ. Nga nathandxaꞌjuá mina̱ꞌ jma̱a ríꞌkhui̱. Uya̱lé ko andiu̱. Manera xúni ñajun tsú ra̱méján. Respuesta ikhí sku̱ rá andiu̱. Pregunta 3. Acostarse estando enojado es una manera de darle lugar al diablo. ¿Por qué no es saludable acostarse con enojo? Porque le estás dando lugar al diablo. Por eso no es saludable, hermano. Ra̱ꞌkhá bueno rí mi̱thabáꞌ, nakiꞌnáá minuꞌ dxájuꞌ. Na̱nguá. Porque tsá raxná lugar rá, gíxa̱ raxná lugar dxájuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌni andiu̱. Ikhaa jngóó jóvenes, xawila, mú ríndo̱ ye ma̱ꞌganú momento ma̱mba̱xíꞌla rá, a̱mba̱xíꞌla antes rí ma̱gua̱ꞌlú inuu. Ñújngá rá, porque si no gíxa̱ mabá majúún ti̱khuí andiu̱. O xtaꞌdáá problema jma̱a papá, jma̱a mamá. Ndayóoꞌ ma̱mba̱xíꞌlú gi̱nii andiu̱. Ñújngáá rá a̱jndiu̱ꞌ. Rí gíꞌyoꞌ ma̱ñuꞌ tocar mbá punto importante. Uni̱ cuentaꞌlú a̱jndiu̱ꞌ. Rí nikiꞌníi̱ ni̱búu̱nꞌ ninii̱ nájmii̱ o natsúu̱n rá, gaa̱ miruꞌjun ríꞌkhui̱ eꞌkha̱a̱la Señor. Xújnii axkhamáa̱le a̱jndiu̱ꞌ. Tséꞌthá rí mbiꞌji ma̱ꞌkha̱a̱la Señor. Tséꞌthá rí miruꞌjun ma̱ꞌkha̱a̱la Señor. Ndimbá tséꞌyoo a̱jndiu̱ꞌ. Kha xúꞌkhui̱ neꞌthá Jesús ruꞌ: Nadie sabe la hora ni el día, dice, ni los ángeles, solo ¿quién dijo? Solo mi Padre que está en los cielos, neꞌthí a̱jndiu̱ꞌ. Ikajngóó importante dxáju̱ꞌ. Rí xúxnáá lugar tsú ra̱méjáánꞌ náa̱ vida drígáꞌlú a̱jndiu̱ꞌ. Rí muxnáá lugar Dios jaꞌyoo a̱jndiu̱ꞌ. Agoo náa̱ pregunta 4. La pregunta 4. ¿Por qué no es saludable acostarse con enojo? Porque le estamos dando lugar al diablo. En otro pasaje, Pablo habló de la necesidad de perdonar a otros para que Satanás no gane ventaja alguno sobre nosotros. Nane tirigi náa̱ Segunda de Corintios capítulo 2, versículo 10 y 11. Tancha jua mina, bash nga me yajo. Pregunta 5, hermanos. Medite por un momento. ¿En qué formas podría Satanás ganar ventaja si permitimos que el rencor se apodere de nosotros? Tanchaꞌjuámi̱na̱ꞌ náa̱ manera ma̱góo gixa̱ ma̱ñuu ganar ventaja rá dxáju̱ꞌ náa̱ vida driga̱ꞌ, murí nataxnáa̱ lugar ikhaa. Para que ma̱yambáꞌlú a̱jndiu̱ꞌ. Unchaꞌjuámi̱na̱ꞌ githráxi̱ rí naꞌthá agoo ríꞌkhui̱. La primer pregunta que está ahí abajo de la pregunta 5. Para que rí mawa dalanga kumanga mago mbuyala ñumuri ñale ki a̱jndiu̱ꞌ. Uya a̱jndiu̱ꞌ. Si no perdono a otros, ¿podría ser libre? Al no perdonar, ¿quién sufre más? ¿Yo u otros? Entonces, ikhaa ríꞌkhi̱ ma̱mbaya̱ꞌlú a̱jndiu̱ꞌ, ikhaa ríꞌkhi̱ ma̱mbaya̱ꞌlú munchaꞌjuámijna̱ rí ma̱goo muni ja̱ꞌla naꞌjua̱n. Xa go masa la respuesta ikhúún khi̱ rá, ikhaꞌla jaꞌyoo munchaꞌjuámijna̱ khi̱ rá a̱jndiu̱ꞌ. Si no perdono a otros, ¿podría ser libre? No, hermanos. ¿Podría convertirme en preso de la amargura? Sí. ¿Puedo estar bien con Dios y odiar a un hermano? No. Al no perdonar, ¿quién sufre más? Yo, hermanos. Uya a̱jndiu̱ꞌ, ikhaa rígi̱ꞌ rí interesante, jaꞌyoo munchaꞌjuámijna̱ ikháa̱nꞌlú a̱jndiu̱ꞌ. Xúnii jaꞌyoo mu̱khua. A veces munchaꞌjuámijna̱ má nindxú iꞌwíi̱n a̱jndiu̱ꞌ, pero tsínchaꞌjuámijna̱ má nindi̱ꞌlú ikháa̱nꞌlú. Mbaꞌjin xa̱bu̱ najaun mbaꞌja nuthu jamí ndayoo nuni̱ mbaꞌja nuthu. Nunchaꞌjuámi̱jni̱ má nindxú iꞌwíi̱n a̱jndiu̱ꞌ. O a veces nuraxi̱ má nindxú iꞌwíi̱n, pero tsíraxi̱ mi̱jni̱ má nindxú ikjii̱n. Tsí miájún juya mijní ikjii̱n a̱jndiu̱ꞌ. Ngaa̱ rí gíꞌyoꞌ ma̱thawa kjí rígi̱. Ndayoo ma̱mi̱ajun xtayámina̱ ikháán gini dxáju̱ꞌ. Murí namiajun xtayámina̱ ikháán, entonces resultado drígoo ma neri mamiajun xtañu iꞌwíi̱n. Uya ikhina agoo rígi̱ a̱jndiu̱ꞌ. Prisionero de la amargura, dice. Hay muchos cristianos que rechazan el mandato bíblico de perdonar a otros, prefiriendo guardar el rencor contra los que les han herido, prefieren la venganza al perdón. Dicen: "Jamás lo perdonaré por lo que me hizo. ¿Cómo lo voy a perdonar así de fácil? Quiero verlo sufrir". Lo que estas personas no entienden es que ellas mismas son las que sufren más. Al rehusar perdonar a otros, se convierten en personas amargadas. No son libres, sino esclavos del odio y la búsqueda de venganza. No pueden estar en paz y su amargura afecta sus relaciones con otros y con Dios. No importa si la otra persona no merece el perdón, es un mandato bíblico perdonar. Solo así puede uno vivir libre. Uya a̱jndiu̱ꞌ. Nguatanu tu ikháa̱nꞌlú komu ihuana lume kuyandio. Nunchaꞌjuámi̱jna̱ rí naꞌthí rígi̱. Aun ya nuꞌninuꞌ perdón drígoo Dios. Aun ya nuꞌninuꞌ rí Dios nexnáꞌlú a̱jndiu̱ꞌ. Xúni nchaꞌjuámi̱jna̱ mbaꞌja nuthu. Ah, jamás ani mbatiun jayuu. Jamás xáni ri̱gi̱ꞌ, jamás xáni ri̱gi̱ꞌ. O asndo nguáyúu̱ rí nayamínu̱ rá, a̱ꞌkhue̱ mba̱ꞌyoo̱ mangaa̱ rí ndayamínu̱, na̱nguá a̱jndiu̱ꞌ. Ñúúꞌ i̱thani dxáju̱ꞌ. Nadxu̱ rathiawán, nadxu̱ rathiawán. Ngaa̱ tsáá eꞌni migíná a̱tiu̱n ríꞌkhui̱ rá a̱jndiu̱ꞌ. Ra̱ꞌkhá i̱mba̱a̱ xa̱bu̱ dxáju̱ꞌ, ikháán eꞌni migíná a̱tia̱nꞌ eꞌthá ajngára awúun Dios. Ñújngáá rá, porque ikháán etrugua̱raꞌjaa xógíꞌ. Rándu̱ya̱ rá a̱jndiu̱ꞌ, rándu̱ya̱ ñújngáá rí mbaꞌjiin xa̱bu̱ na̱ka̱nú nuradími̱jni̱ rá a̱jndiu̱ꞌ. Es por falta del perdón, hermanos. Porque nuñi̱ guardar rencor náa̱ awúún a̱jku̱ñí a̱jndiu̱ꞌ. Nuñi̱ guardar, nuñi̱ guardar, nuñi̱ guardar. Ngaa̱ ríndo̱o na̱ka̱nú momento nagájnuu rá, nánguá ixkhámaa̱ salida, sino que simplemente mbá suicidio a̱jndiu̱ꞌ. Los suicidios, hermanos, son a causa del perdón, porque no hay perdón por eso. Ngaa̱ rí phú migíná rá a̱jndiu̱ꞌ. Awúún má rí ndu̱ya̱á nuꞌninuꞌ ajngára awúun Dios ikháa̱nꞌlú, tsíyáꞌlú mu̱ꞌni̱ mba̱ku̱nꞌlú juꞌñúu i̱ꞌwíínꞌ. Porque ra̱ꞌkhá tséꞌnga̱ꞌlú a̱jndiu̱ꞌ, tsíyáꞌlú problema. Ma̱ꞌnga̱ꞌlú má xtamínúꞌ Dios, má tsiakhi̱yu̱u̱ Dios, ma̱ꞌnga̱ꞌlú mu̱ꞌni̱ mba̱ku̱nꞌlú juꞌñúu̱ a̱jndiu̱ꞌ. Pero tsíyáꞌlú eꞌni mbaꞌja nuthu. Orgullo drígáꞌlú ñúúꞌ eꞌni. Ah, no, pero ikhaa neꞌni ngawáa̱nꞌ ruꞌ. Ajngáá rí neꞌthá, ikhaa neꞌni ngawáa̱nꞌ ruꞌ. Entonces, nunca ikháá mixúthaxu̱ rí gumina̱ꞌ, nunca ikháá mi̱ra̱tháa̱n ma̱ꞌni mba̱tiuu̱n rá. Ikhaa ríꞌkhui̱ gíꞌdu̱u̱n igájnuu náa̱ ikháa̱nꞌlú. Awúún má ríndo̱o yáá nuꞌninuꞌ ajngára awúun Dios, hermanos. Rándu̱ya̱ ñújngáá rí numbaꞌ náa̱ júwalú mbá desastre jayuꞌ rígá rá a̱jndiu̱ꞌ. Porque no hay perdón, hermanos. Por eso los matrimonios se están destruyendo, hermanos. Por eso las familias se están destruyendo, porque no hay perdón. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñaju̱nꞌ problema, a̱ndiu̱ꞌ. Ikhaa jamí ikhúún ná mbiꞌji rígi̱ꞌ dxáju̱ꞌ, Dios naꞌthá májánꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ, xúni jaꞌyoo mu̱ꞌni̱, xúni jaꞌyoo mu̱khúwa. Náa̱ cuadro rí nijñúú tsú mba̱ye̱ꞌ khui̱, a̱ndiu̱ꞌ. Perdonar: lo que es y lo que no es. Uya̱ xú neꞌthí: ¿Qué significa perdonar a otro? Lea las siguientes verdades sobre el perdón y escriba en una hoja aparte, corrigiendo ideas falsas que usted ha sostenido. A lo mejor magoꞌ e xaꞌdánga kuma ikháán rá dxáju̱ꞌ, ngaa̱ maña̱ꞌ mitha̱ndxa̱ꞌjua̱ míná tikhu rígi̱ꞌ. Rí timbá eꞌthá, a̱ndiu̱ꞌ: Perdonar es el camino a la libertad de la amargura. Xa̱bu̱ júwá amargados o júwé naki̱ꞌníi̱ xógíꞌ tiempo xnékhuá muri̱ꞌjñaa̱ dxáju̱ꞌ, nathiáá ñújngáá rá, porque nda̱ꞌa̱ perdón náa̱ vida drígúu̱n. Rígá mbá libro, a̱ndiu̱ꞌ, rígá mbá libro rí mbiꞌjiuu Victoria sobre la oscuridad. Xúgi̱ jaꞌnii neꞌthá xa̱bu̱ nekhi̱i̱ tsúgi̱ꞌ o tsú neꞌthá ria̱ꞌ rígi̱ꞌ, a̱ndiu̱ꞌ, Neil Anderson mbiꞌjiuu. Menciona cuatro cosas en cuanto al perdón que se puede resumir así. Rí timbá me dxáju̱ꞌ: No significa olvidar la ofensa. Ojalá que fuere tan sencillo borrar de nuestras memorias el pasado. Después de perdonar se requiere tiempo para que los recuerdos desaparezcan. Rí rigajma, a̱ndiu̱ꞌ: No significa permitir que nos sigan manipulando o ofendiendo. En amor, hay que confrontar al que ofende. Podemos decir que le hemos perdonado, pero que no seguiremos tolerando abusos. Tres, significa dejar de recriminar a la otra persona. El que perdona no exige venganza o castigo por lo sufrido. Cuatro, significa resignarnos a vivir con las consecuencias del pecado de la otra persona. Queriendo o no queriendo, las heridas ya existen en nosotros y hasta cierto punto la única solución es aprender a vivir con ellas. Uya̱, a̱ndiu̱ꞌ. Creo que rí mbaꞌjáa̱nꞌlú tsú juwa wakhí rígi̱ꞌ, a̱ndiu̱ꞌ. Mbá tiempo jidíꞌ nirígá mbá plática. Ngaa̱ awúún plática rí nirígá jma̱á nindxu̱u̱ familia tsúgi̱ꞌ rá, a̱ndiu̱ꞌ, nigájnuu tikhu resentimientos, ngaa̱ nandoꞌ ma̱tha̱nꞌlaꞌ, a̱ndiu̱ꞌ. Tal vez mbaꞌjáa̱nꞌlú tsú juwa wakhí rígi̱ꞌ, kuaꞌdáá tikhu resentimientos rí nigi̱ꞌnílu jidíꞌ. O rí niña̱ꞌlí jidíꞌ. A lo mejor rígá, a̱ndiu̱ꞌ. Ngaa̱ nandoꞌ ma̱tha̱nꞌlaꞌ. Mientras tsíngudi̱la resentimiento ríꞌkhui̱, a̱ndiu̱ꞌ, ma̱ri̱gá xú ma̱ri̱gá ma̱ꞌni ngawáánꞌ dxáju̱ꞌ. Necesita ser libre, hermanos. Xúni rá, a̱ndiu̱ꞌ, mita̱xna̱xí náa̱ ñawúnꞌ Dios. Mitra̱khuá xógíꞌ náa̱ ñawúnꞌ Dios. Tal vez xa̱bu̱ tsú mithanda̱ꞌja ma̱ꞌni mba̱tiu̱n rá náxágoo mi̱ra̱tháa̱n, pero ma̱goo mi̱ra̱tha̱an Dios rí ma̱ꞌni mba̱tiu̱n jaꞌyaaꞌ ikháán dxáju̱ꞌ. Ñúúꞌ ma̱ꞌni mba̱tiu̱n jaꞌyaaꞌ ikháán rá, rí kuaꞌjan rencor ríꞌkhui̱ náa̱ awúún a̱tia̱an. A̱ndiu̱ꞌ, mbaꞌjáa̱nꞌlú mbaꞌja nuthu náa̱ infancia drígáꞌlú o ríndo̱o nikuaragajáa̱nꞌlú rá, nigu̱magínáꞌlú a lo mejor. Ngaa̱ a lo mejor niwanúú rencor ríꞌkhui̱ náa̱ a̱jku̱nꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ. Ngaa̱ ránthia rá, ma̱ꞌni ngawáánꞌ ríꞌkhui̱ dxáju̱ꞌ. Nadoꞌ ríꞌkhui̱ rí ma̱mba̱xáꞌ méjánꞌ jma̱a̱ Dios. O iwáꞌ cosas, a̱ndiu̱ꞌ, a veces angu̱ꞌlú nuni̱ngawúnlú, a veces xa̱bu̱, a veces familias nuni̱ngawúnlú, a̱ndiu̱ꞌ, nando̱ꞌ ma̱tha̱a̱n. Mú rí tsíthriyaa̱ꞌla ríꞌkhui̱ dxáju̱ꞌ, ma̱ri̱gá xú ma̱ri̱gá ikhí ma̱ꞌni ngawáánꞌ. Dios naꞌthánlú wakhí rígi̱ꞌ, a̱ndiu̱ꞌ, náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú. Perdonar para ser libre. Dios ya nos perdonó, hermanos. Dios ya neꞌni mba̱tiu̱ jaꞌyáꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ. Pero rígá tikhu resentimientos náa̱ ikháa̱nꞌlú mbaꞌja nuthu. Rí nda̱yóo̱ ñúúꞌ mu̱ꞌni̱ rá, mu̱ra̱khuá náa̱ ñawúnꞌ Dios, o mu̱xnáxi náa̱ ñawúnꞌ Dios, a̱ndiu̱ꞌ. Ikhaa jngóó rá jaꞌyoo mu̱ndxa̱ꞌjuámi̱jna̱, a̱ndiu̱ꞌ. Náa̱ página 19, a̱ndiu̱ꞌ. Como jagumínaꞌ xógíꞌ rígi̱ꞌ. Náa̱ página 19. Efesios capítulo 4, versículo 31, a̱ndiu̱ꞌ. Nos exhorta a desechar la amargura, el enojo, la ira. ¿Cuál es la alternativa contra la ira y la amargura? Uya̱, a̱ndiu̱ꞌ. Efesios 4:32. Xúgi̱ jaꞌnii eꞌthá, a̱ndiu̱ꞌ: Antes sed benignos unos con otros, misericordiosos, perdonándoos unos a otros, como Dios también os perdonó a vosotros en Cristo. ¿Cuál es la alternativa contra la ira y la amargura? Perdonar, hermanos. Perdonar. Tal vez rígá enojo náa̱ vida drígáꞌ, rígá ira náa̱ vida drígáꞌ dxáju̱ꞌ. Nakiꞌnáa̱ eꞌni, nakiꞌnáa̱ snga̱ñi̱ꞌ. Ñúꞌ jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ rá. Perdona, hermanos. Perdona. Ahora, ¿qué es perdonar? Bueno, muꞌyáa̱ xúgi̱ ñúꞌ ñaju̱ꞌ, a̱ndiu̱ꞌ. ¿Cómo perdonar a otros? ¿O qué es perdonar, hermanos? Ñúꞌ xúni̱ jaꞌyoo mi̱tsi̱mba. Ya, está ya, está ya, tsú neꞌni ngawáánꞌ rá. Xúgi̱ gíꞌ ma̱le kiandiu̱. ¿Cuál es la alternativa contra la ira y la amargura? Perdonar. ¿Cómo perdonar a otros? Ikhí ma náa̱ versículo 32 ya xú neꞌthí, a̱ndiu̱ꞌ. ¿Cuál es el modelo para perdonar a otros? Ya xú neꞌthí. Así como quien dice, como Dios también nos perdonó a vosotros en Cristo, ¿qué debemos de hacer nosotros también? Perdonar. ¿Cuál es el modelo para perdonar a otros? Cristo es nuestro modelo, hermanos. Cristo nos perdonó, o Dios nos perdonó, ¿en quién? En Cristo. Dios nos perdonó. Uyandiu̱. Dios neꞌni mba̱tiu̱ jaꞌyáꞌlú andiu̱, a través de sacrificio trígo Cristo. Pregunta 8 andiu̱. ¿Sabe cómo es tu pregunta 8? Uyandiu̱. ¿Cómo es el perdón de Dios?, dice. ¿Cómo es? ¿A qué clase de personas perdona Dios? Sabe, namañaꞌlú de memoria Romanos 5:8, xú neꞌta andiu̱. Mas Dios muestra, ¿qué? Su amor para con nosotros, en que siendo, ¿qué dice? ¿Qué hizo? Cristo murió por nosotros. Uyandiu̱. ¿Cuál es el perdón de Dios? ¿A qué clase de personas perdona Dios? ¿A quiénes? A pecadores, hermanos. A pecadores. Xúꞌkhui̱ eꞌthí. Mas Dios muestra su amor para con nosotros en que siendo, ¿qué dice? Pecadores, Cristo murió por nosotros. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñaju̱ꞌ andiu̱. Cristo murió por nosotros. ¿Qué muestra? Su amor para con nosotros. Ikhaa ríꞌkhui̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú andiu̱. Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ rá? Jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ méjáánꞌ. Jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ méjáánꞌ vida trígaꞌlú andiu̱, hacia náa̱ ikhaa. Xú rí neꞌni má ikhaa A̱naꞌlú mekhuí. Neꞌni mba̱tiu̱ jaꞌyaꞌlé. Ríꞌkhui̱ jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú, eꞌtha̱nꞌlú angára̱a̱ u Dios andiu̱. Rí jaꞌyoo ma̱gaꞌlú khu̱ꞌ ñúú xa̱bu̱, aunque má nakiꞌní juyaꞌlé andiu̱. Náa̱ Romanos capítulo 12 andiu̱, versículo 18 al 21. Uya xú neꞌta andiu̱. Romanos 12:18 al 21. Uyandiu̱. Si es posible, en cuanto dependa de vosotros, estad en paz con todos los hombres. No os venguéis vosotros mismos, amados míos, sino dejad lugar a la ira de Dios. Porque escrito está: "Mía es la venganza, yo pagaré", dice el Señor. Así que si tu enemigo tuviere hambre, dale de comer; si tuviere sed, dale de beber, pues haciendo esto, ascuas de fuego amontonará sobre su cabeza. No seáis vencido de lo malo, sino vence, ¿qué dice? Con el bien el mal. Uyandiu̱, sino vence con el bien el mal. Ahora, uya náa̱ respuestas náa̱ estudio trígaꞌlú rá andiu̱. Pregunta 9. Ajá, ¿qué dicen, hermanos? Sí. ¿Por qué, hermanos? Interesante rígi̱. Dice, si dices sí, di por qué. Si dices no, ¿por qué sí? ¿Por qué no? Ajá. A ver, uya xú neꞌtá versículo, ¿qué dice? Versículo 18. Vean lo que dice, hermanos. Si es posible, en cuanto dependa de vosotros, estad en paz con todos los hombres. Ahora, ñungarí jaꞌyoo muxua, ñungarí de ikháa̱n ñoo depender rá andiu̱. Porque si estamos en paz con Dios, entonces vamos a estar en paz con los demás, ¿no? Y ahora, de ikháa̱n ñoo depender ñaju̱ꞌ rí maxtá tsímá ma̱ni̱ junwi. De ikháa̱n ñoo depender. Pero naño depender que nira relación tríga ma Dios. Si estás en paz con Dios, vas a buscar estar en paz con los demás. Entonces, respuesta que andiu̱. ¿Es posible estar siempre en paz con todos? Sí. ¿Por qué, hermanos? Porque debemos estar en paz con Dios. Si estamos en paz con nuestros hermanos, estamos en paz con Dios. Uyandiu̱. Ñuni mbiꞌjiu xa̱bu̱ neki tsú nextá, a lo mejor tikhuana nejawí a mau mba mi tsú andiu̱. Xúꞌkhui̱ jani nia̱jmú xa̱ rí ra̱ꞌkha̱, dice: "No soy monedita de oro para caerles a todos bien", dice. ¿Eh? Xúꞌkhui̱ eꞌthí andiu̱. Ajá, xúꞌkhui̱ dice: "No soy monedita de oro", dice, "para caerles a todos bien". Ajá, ra̱ꞌkha̱ mbúkaa̱ rí mitsiꞌyá ñaju̱ꞌ rá eꞌthí, para que rí xógíín ma̱ni̱gu̱nꞌ rí ma̱ni̱. Ahora, pona ndo̱ꞌ ma̱tha̱ꞌla andiu̱. Uya wénla ku rí eꞌtha̱ angára̱a̱ u Dios. Ga̱ uya nga khu̱ma̱ rí jayá go̱ rígi̱. ¿Pueden estar todos en paz conmigo y yo puedo estar en paz con todos? No. Na ringa khu̱ma̱ jaye. A ver, Nando, un bayo ni que Nando. Na ringa khu̱ma̱ jaye. Ahora, otra vez. Ma̱go xú mbuya andiu̱. Aunque no puedo obligar a todos a buscar la paz conmigo, sí puedo estar en paz con ellos. Puedo hacer mi parte, la cual es perdonar a los que me ofenden y ofrecer disculpas a los que he ofendido. A ver, xúni kura jala andiu̱. Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ tígi̱? Rí mu̱ꞌni̱ rí xógíín xa̱bu̱ ma̱ni̱gu̱nꞌ rí mu̱ꞌni̱ rá? Xúꞌkhui̱? O̱ mu̱ꞌni̱ ikháa̱nꞌlú rí mu̱khua̱ méjáánꞌ a̱jmílí xógíín? Es interesante esto, hermanos. Porque nunca, nunca era interesante rá andiu̱. A veces nanda̱ꞌlú rí xógíín xa̱bu̱ mbuya̱ꞌlú méjáánꞌ. Xógíín xa̱bu̱ ma̱ni̱gu̱nꞌ rí mu̱ꞌni̱, ma̱ni̱gu̱nꞌ rí mu̱ꞌthá. Pero na̱nguá rá andiu̱. Na̱nguá. Nandi a xú neꞌthí rá. Mbaꞌja nuthumé andiu̱. Uyala primera parte eꞌthí: No puedo obligar a todos a buscar la paz conmigo. Nigui̱ꞌdu̱ mu̱ꞌyá ju̱ꞌ tsúñuu ga̱ma̱thu̱. Oye, jaꞌyoola mi̱dxaꞌ mu̱ꞌthá mi̱na̱ rí mu̱ꞌni̱ mbaku̱ꞌlú ya mi̱naku. Xúꞌkhui̱ jaꞌyoo ma̱thu̱un rá. No, tikháánꞌla nitsingaꞌ o tikháánꞌla nitha̱ñu̱ꞌ ofender. Entonces, jaꞌyoo lá mi̱ya̱tha̱yoꞌ para que rí ma̱goo mujuatsímá ku̱a̱. Na̱nguá, a̱ndiuꞌ. Tsáá jaꞌyoo ma̱ꞌni thí. Pero ikhúún nigu̱ma ngawúún roꞌ. Pero ikhúún nigu̱ma ngawúún roꞌ. Entonces, xúnii rí ikhúún ma̱ju̱ríguminaꞌ, xúnii rí ikhúún ma̱ga̱yoo ma̱ni mba̱jtiuu̱n jaꞌyee. Si ikhúún niꞌni ngawíínꞌ. Ikhaa jaꞌyoo ma̱ꞌkhii̱. Ra̱ꞌkhá xkua̱ꞌ? Ikhaa jaꞌyoo ma̱ꞌkhaꞌyee̱, porque ikhaa niꞌni ngawíínꞌ. Na̱nguá rá, a̱ndiuꞌ. Uya xú neꞌthí. Ikhúún jaꞌyoo ma̱ꞌgá ma̱thu̱n. Jaꞌyoo, náa̱ rí jaꞌyoo ma̱ni ikhúún rá. Ay, hermano, pero tsíyoo niꞌni mba̱jtiuu̱n jaꞌyee roꞌ. Hermano, pero tsíyoo a̱dxawi̱n roꞌ. Hermano, pero nitsíyoo que ma̱thu̱un roꞌ. Hermano, pero nitsíyoo awiji̱. Nakhi xúeꞌkhi̱ ngaa nakatiskaa gu khun jiyo rathuun rá. Hermanos, ya neꞌni parte trígóꞌ. Ra̱ꞌkhá muthi witsu nuthu ikhaa jaꞌyoo ma̱ꞌni mba̱jtiuu̱n jaꞌyee ngaa̱ na̱nguá yoo a̱dxawi̱nꞌ. Ikhaa yoo nguá naꞌkhi̱ rá. Xúꞌkhui̱ jaꞌ actitud jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ tomar thí rá. Na̱nguá mé, a̱ndiuꞌ. Na̱nguá mé. Náa̱ rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ mé, a̱ndiuꞌ. Ikháán jamí ikhúún jaꞌyoo mu̱ꞌgua̱. Mbuꞌyáꞌ rí mujuatsímá, ma̱nidxuí mu̱ꞌwi̱ꞌ. Ñújngárá, a̱ndiuꞌ. Ñújngárá. Hermanos, uni mba̱ kunꞌla rí ngaa ikhúún ma̱ñuu tocar, pero ikhaa rígi̱ꞌ naꞌni mbá realidad náa̱ vida trígaꞌluꞌ como xa̱bu̱ numbaa tiempo rígi̱ꞌ. Rígá wéñuꞌ problema má ninjuu kúbá náa̱ numbaa rí juáꞌluꞌ, a̱ndiuꞌ. De verdad. Rígá wéñuꞌ problema, a̱ndiuꞌ. Ga̱ nandu̱ya̱a̱ rá. A veces, hermanos, nakanú nura̱dími náa̱ xa̱bu̱. Má ninjuu problema rígi̱ꞌ. Ga̱ tsíyíꞌ mu̱mbáxi̱i̱n le, a̱ndiuꞌ. Aun má, a̱ndiuꞌ. Mbaꞌja nuthu rá nawáa̱ꞌluꞌ nuꞌni̱ mba̱a̱ Dios. Nuꞌni̱gajma̱ ajngara̱uꞌ Dios. Nakuaꞌluꞌ mbóó ya, nakuaꞌluꞌ mbóó náa̱ nuwáa̱ꞌluꞌ nuꞌni̱ mba̱a̱ Dios. Pero nandu̱ya̱ rá, a̱ndiuꞌ. Ndaa perdón náa̱ vida trígaꞌluꞌ. Ah, hermano, pero es que ikhaa ninújngo náa̱ mbayu̱ꞌ roꞌ. Pero es que ikhaa nithaꞌ juu̱ rí, pero es que siempre ndu̱ya̱ꞌluꞌ mbá pretexto rí mu̱ꞌni̱, mu̱ꞌthambá mijna, a̱ndiuꞌ. Ñú eꞌthaꞌlo ajngara̱uꞌ Dios. Ahora ma̱tha̱ꞌna̱, a̱ndiuꞌ. Tsée̱ o mú rí náa̱ plan gina rígá problema ríkho̱. Pero i̱wa̱ lugares náa̱ naꞌkha̱, siempre mi̱tha̱yoo problema tríkho̱ ju̱pa̱ꞌ. No, es que ya ninújngo tsúgi̱ꞌ niruthu café náa̱ neꞌdu ikhúún. No, es que ya ninújngo tsúgi̱ꞌ neꞌdu ndxáma náa̱ niruthu ikhúún. No, es que ya ninújngo xukiú tsúgi̱ꞌ. Y empiezan los problemas, hermanos. Ñújngárá, a̱ndiuꞌ. Porque le estamos dando lugar ¿a quién? Al diablo. Y no a Dios. Y no a Dios. Entonces rí jaꞌyoo mita̱ni̱ ikháán dxájua̱. Parte trígaa̱ ikháán jaꞌyoo mita̱ni̱ ñú e̱ꞌthí. Mú rí ikhaa dxájua̱ ninújngo o tánújngo rá. Tsáá jaꞌyoo maxnáxi̱ le cuenta thí. Ora, uyala kua, a̱ndiuꞌ. Rí naꞌkha̱ rí gajma̱ rígi̱ꞌ. Versículo 19, a̱ndiuꞌ. Náa̱ Romanos. Versículo 19, uya xú neꞌthí. No os venguéis vosotros mismos. Versículo 19, a̱ndiuꞌ. No os venguéis vosotros mismos, amados míos. Hasta amados míos, dice, mis queridos hijos, mis amados hijos, dice Pablo, no se venguen ustedes, sino que dice, sino dejad lugar ¿a qué cosa? A la ira de Dios, porque escrito está: mía es la venganza, yo pagaré, dice el Señor. Uya xú neꞌthaꞌlo Anaꞌluꞌ me̱khui̱, a̱ndiuꞌ. Pero xúne tikhaꞌlo, gini rigu i̱mba̱ pedazo, i̱mba̱ náa̱ matajui, ikhúún marigu pedazo rigu. O i̱mba̱ manera xú ma̱ñu̱ꞌ afectar ikhúún, i̱mba̱ manera xú ma̱ni ngawíín ikhúún, porque neꞌni ngawíín lado rígi̱ꞌ. No, mis amados hermanos. Uya xú neꞌthá ajngara̱uꞌ Dios. Ma̱ni maguxú náa̱ mi̱ꞌpha̱a̱, a̱ndiuꞌ. Romanos 12:19. Uya wi xúꞌkhui̱ jaꞌnii thána náa̱ mi̱ꞌpha̱a̱, a̱ndiuꞌ. A̱ndiuꞌ, xúrthanga̱a̱ la ikháanꞌla náa̱ inuu xa̱bu̱ tsú neꞌña̱ꞌla rí ra̱méjánꞌ. Uniꞌŋááꞌ rí Anaꞌluꞌ ma̱ꞌnimbánuu numaꞌla. Numuu rí xúꞌkhui̱ jaꞌnii kama naꞌthá náa̱ ajngóo Anaꞌluꞌ. Ikhúún ma̱rtanga̱ la náa̱ inuu xa̱bu̱ rí neꞌni. Ikhúún ma̱ni̱ rí majuaríguí, majuarígu xa̱bu̱ xú má khaꞌyoo rí neꞌni. Ah, gakhi̱ꞌ tani. Gakhi̱ꞌ tani. Ikhúún ma̱ni̱ majuarígu xa̱bu̱ xú má khaꞌyoo rí neꞌni. Pero ñí e̱ꞌthé khaꞌlo: Ah, no, a mí el que me hizo me la paga. Ra̱ꞌkhá xkui̱ꞌ tani. Mbá niwájma wájngán eꞌthí jun. Pero ma̱ꞌgá inuu xa̱bu̱ ñaju̱n ikhúún. Na̱nguá, a̱ndiuꞌ. Uya xú neꞌthá ajngara̱uꞌ Dios. Dejad lugar a la ira de Dios. Hermanos, aunque má naninuꞌ ajngara̱uꞌ Dios mbaꞌja nuthu, nagájnu carnalidad trígaꞌluꞌ, a̱ndiuꞌ. Ga̱ nandaꞌluꞌ muꞌni mbaꞌja nuthu rí najumaꞌluꞌ ikhaꞌluꞌ. Ikhaa ngó rá, a̱ndiuꞌ. Pregunta 10. Según el versículo 19, ¿por qué no debemos buscar la venganza? Porque Dios es el que va a vengar, hermanos. Dios es el que se encarga de la venganza. Ra̱ꞌkhá ikhaꞌlo jaꞌyoo muꞌñi mbuꞌyá venganza, a̱ndiuꞌ. Dios maꞌñu encargar ríkui. Uyaxíne̱ꞌ ti agórikui. ¿Escaparán sin castigo los que hacen daño a otros? ¿Arreglará cuentas Dios con ellos algún día? Sí, hermanos. Sí. Uyandio. ¿Escaparán sin castigo los que hacen daño a otros? Ra makhawi rí xuyamini rá. Nangwáꞌ ndio. Buyamini tsí akhiaꞌna anaꞌlú mekhuí. ¿Arreglarán cuentas con Dios ellos algún día? Sí, hermanos. Todos vamos a entregar cuentas y vamos a arreglar cuentas con Dios. Hayamos hecho bueno o hayamos hecho malo, vamos a entregar cuentas, hermanos. Ikhangó rá dxáju̱, xámiyajuín ikhaa, mú rí xa̱bu̱ nakiꞌníjuu yaꞌ, mú rí xa̱bu̱ nutha̱ rígi̱, mú rí xa̱bu̱ nuni rígi̱ ríñu. Xámiyajuín. Ná rí jaꞌyoo mithani ikhaa. Athani rí jaꞌya ikhaa, dxáju̱. Athani rí jaꞌya ikhaa. Pide perdón. Reconcíliate con los demás. Pregunta 11, hermanos. Dxáju̱ Carolina, me conversó pregunta 11. ¿Cómo se debe enfrentar lo malo? Versículo 21. Vencer el bien o el malo con el bien. Versículo 21. No seáis vencido de lo malo, sino vence, ¿qué dice? Con el bien el mal. ¿Y cuál es el bien, hermanos? Ahora, ¿cuál es lo bueno que vas a vencer? ¿Cuál es lo bueno? ¿Cuál es el bien con que vas a vencer? Ahora viene la aplicación a nuestras vidas, ¿no? ¿Cuál es el bien con que vas a vencer el mal? ¿Cuál es el bien? Mucho jamina ndio. ¿Qué es tiro? ¿Qué es esta pregunta? ¿Cómo se debe enfrentar lo malo? Vencer lo malo con el bien. Pero ¿cuál es el bien, hermanos? Perdonar, hermanos. Perdonar. ¿Cómo puedo vencer lo malo con el bien? Uyandio, versículo 20. ¿Cómo puedo vencer lo malo con el bien? El amor no hace mal. Ay, perdón, aquí no. Así que si tu enemigo tuviere hambre, ¿qué tienes que hacerle? Si tuviere sed, ¿qué tienes que hacerle? Uyandio. Rá narígaꞌ rígi̱ Navidad rígaꞌlu rá, andio, rí nigi̱ꞌdu̱ꞌlu jmíluꞌ dxájulu, iwála mu̱ꞌxnaa̱ ma̱kui̱tsi̱ rá, si nitsiáꞌluꞌ tátsi̱ndúa. Pero ñu jaꞌyoo mitha̱ni̱ méꞌ. Ata xí mbá xtíla nuala juá, dxáju̱, ngaa̱ ratha̱n nandoꞌ e̱ꞌbi̱tar midxísi̱ su juá. Ikhaa rí jaꞌyoo mitha̱ni̱. Bueno, ndawa̱ xtíla̱ rá, pero rí mariga̱ rú, ala tha̱ mi̱dxa̱gu̱ juá mu̱ꞌphu̱ guma. Ra nduya̱ rá, andio. Ah, mbá cosa gíꞌdo̱ rígi̱. Ah, mbá cosa mitsa̱ꞌkho̱ gíꞌdo̱. Rí timbá magoo ma̱ndxaꞌjuá mi̱ne̱ ma̱ꞌthí. No, pero mú rí ma̱ꞌga rá, ga̱ mú rí ikhaa rí ma̱khuá ná comida rí ma̱xnii míꞌkhu rá. Porque tsú xa̱bu̱ numba, andio, gii̱ gíꞌdu̱ ñajun ga̱ khu̱ma̱. Ga̱ mú rí ikhaa rí ma̱khuá ná refresco rí ma̱xnii ma̱ga̱ rá. Ga̱ mú rí, y empiezas, ¿no? Y empiezas, y empiezas. Sí, ¿no? Ajá. Pero ya entiendo. Si tu enemigo tuviere hambre, ¿qué le vas a decir? Ven a comer conmigo. Si tuviere sed, ven a tomar conmigo. Laꞌkhala ven a tomar rígi̱, ndaa̱ má rí miguáꞌ khui̱ma̱, nanguá, porque wáma̱ ntsi̱ma̱ jngará ñu nini xa̱bu̱ numba rígi̱. Akuándio, xú nini xa̱bu̱ numba rígi̱. Aya̱ mu̱xnaa̱ mbá mbuma, compadre, mbuma problema nini. Awún yága̱jnga̱ rá ndio nagíꞌdo̱ nagájna̱. Ah, kha najuma̱ xú nithaminaꞌ mbi̱ꞌi rígi̱. ¿Y cuál es el resultado? Maxa. Xú itha̱ mundu maxa rá, andio. Ga̱ mundixi̱yaa̱ rá. Ga̱ muguéjua̱ gidi rá. Hermanos, kuya̱xin e̱ꞌthi gi̱. Si tu enemigo tuviere hambre, dale de comer. Si tu enemigo tuviere sed, dale de beber. Ahora, nando rí mu̱ꞌgua̱ la práctica rígi̱ rá, andio. Ra ma̱ꞌga̱lu mu̱ꞌni̱ rígi̱ juma̱ rá. Ra está dispuesto mitha̱ni̱ ja, dxáju̱. Ra ma̱ꞌga̱ mitha̱ni̱ rígi̱ ja. Ah, mu̱ꞌthá ikháꞌlo, tsa̱ꞌlo kua̱ꞌdiin. Wámbalo nirí aꞌdiáꞌlo, andio. Ga̱ aꞌdiáꞌlo ma̱ꞌkha̱ ma̱ꞌtháꞌlo: Papá, atsimba̱ tia má ninyu rí neni. Ah, pero va a decir los hijos, ¿yo por qué si papá me regañó, papá me pegó? ¿Por qué yo voy a pedir perdón? O ikháꞌlo mu̱ꞌthá, andio. No, pues ñújngá rí khúún jaꞌyoo mandaꞌjoo̱ ma̱ꞌni mba̱tiu̱n jaꞌyéꞌ. Sí kha̱ni̱ niꞌni ngawíi̱ roꞌ. Na̱nguá, a̱ndiu̱ꞌ. Uya̱ ñújngá jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ rígi̱ꞌ, hermanos. Rí a̱jngá ascuas de fuego amontonará sobre su cabeza. Uya̱ ñúúꞌ eꞌthá a̱ndiu̱ꞌ. Se refiere al hecho de que al tratar bien a un enemigo, le hace sentirse qué cosa. Nacha nigi̱ꞌdu̱ niña̱ꞌ jún gi̱xa̱ꞌ. Ma̱ni̱ para que ma̱ni̱ máti̱ꞌ rí tamé jaꞌyá nikhú. Ikhaa ríꞌkhui̱ ngaku̱ma̱ꞌ rá. Na̱nguá, a̱ndi̱ꞌ. Na̱nguá. Pero rá ndiaa̱ rá ikhaa ríꞌkhui̱ ngaku̱ma̱ꞌluꞌ como xa̱bu̱ numbaaꞌluꞌ, a̱ndi̱ꞌ. Ma̱ni̱ jún para que rí mbaꞌyoo̱ rí nakhio̱ náa̱ a̱na̱ꞌluꞌ. Ma̱ni̱ jún para que rí mbaꞌyoo̱ rí méjánꞌ xtá. No, hermano. No es una actitud correcta eso. Ñúúꞌ jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ thí. A̱tháni̱. Má khaa ñaa̱ tia. Porque mismo mí khaa mati̱yu̱u̱ nda̱wámba̱ꞌyoo̱. Ah, pero dxáju̱ꞌ, Juan bola ni̱ndxa̱ Juan má dxáju̱ꞌ júngaa̱. Mbá refresco ni niꞌnii̱. Juan bola nigúꞌdo̱ꞌ problema mo̱ꞌ dxáju̱ꞌ jún. Ga̱ni̱ꞌni̱ꞌ lá invitar ma̱ꞌgá kutsu̱u̱ꞌ jún. Ñúúꞌ eꞌkha̱ náa̱ ikhaa xkui̱ rá, a̱ndiu̱ꞌ. Mbá remordimiento y naka̱jayá a̱mbá arrepentimiento. Ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo marigá náa̱ ikháánꞌlo̱ꞌ thanga̱. Ascuas de fuego amontonará sobre su cabeza, dice, hermanos. Ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo muꞌni, a̱ndiu̱ꞌ. Para mu̱ꞌgua̱ rayámbáꞌlo̱ nadioꞌ tha̱ jaꞌyoo minaꞌ o̱khi rígi̱. Rá xtáa̱ mbá, dxáju̱ꞌ, tsú naki̱ꞌnáá xóó eꞌni̱ rá, dxáju̱ꞌ. Rá xtáa̱ mbá, dxáju̱ꞌ, tsú rígá mbá resentimiento nawáthia̱ꞌ xóó eꞌni̱ rá, dxáju̱ꞌ. Nando̱ꞌ maña̱ꞌla retar rá, a̱ndiu̱ꞌ. Xúma̱ rí neꞌkha̱ ratha̱ꞌla. Rí naꞌtháꞌluꞌ a̱jngáa̱ rau̱n Dios, a̱ndiu̱ꞌ. Tsíyóo̱ i̱ndóó má wanúú rígi̱ꞌ, sino que nandoo ma̱ꞌgá rígi̱ꞌ. Ngaa̱ mú rí rígá rígi̱ꞌ rá, nandoo de rígi̱ꞌ mu̱ꞌgua̱ juꞌyáꞌlu náa̱ aꞌnáá ikhaa. Uniña̱ꞌ aꞌnáá ikhaa. Y si mú rí ndaꞌyóo̱ mithanda̱ꞌja̱ dxájuaꞌ ma̱ꞌni̱ mba̱tiu̱n rá, dxáju̱ꞌ, athanda̱ꞌja̱ ma̱ꞌni̱ mba̱tiu̱n jaꞌyaꞌ. Importante rígi̱ꞌ náa̱ vida espiritual rígi̱ꞌ, hermanos. Solamente así podremos ser, ¿qué dice? Libres. Mientras ikháán tsíthani ríꞌkhui̱, dxáju̱ꞌ, pero yáá nathayá rígi̱ꞌ rí jaꞌyoo mi̱thani, pero tsíthani rá, porque xúꞌkhui̱ jiꞌniile como xa̱bu̱ numbaa, a̱ndiu̱ꞌ. Yáá naꞌtháꞌluꞌ a̱jngáa̱ rau̱n Dios, ah, yáá neꞌni ni̱ma̱ñuꞌ rí jaꞌyoo ma̱ni̱ jún, pero tsíthani ló. Entonces, ¿qué sigues haciendo? Sigues en la prisión de la amargura, hermanos. Ikhaa ríꞌkhui̱ tsíniña̱ꞌ. Orgullo triga naꞌthá, ah, yáá nikhrua̱ꞌjo̱ꞌ ríꞌkhui̱ jún, yáá nama̱ñuꞌ ríꞌkhui̱ jún, pero aꞌyoo ikhaa xí naꞌni. Na̱nguá, a̱ndiu̱ꞌ. Para mu̱ꞌgua̱ rayámbáꞌlu, a̱ndiu̱ꞌ. Rá maꞌ witsu nuthu, gu̱wa̱ꞌ nuthu jaꞌyoo mu̱ni̱ mba̱ku̱ꞌlú juyaꞌ mi̱jnáꞌ, thá a̱jngáa̱ rau̱n Dios rá. Ah, hermano, yáá neka̱ timbá, rí gatsú, rí gakhu̱ nuthu aꞌyoo dxáju̱ꞌ jún, pero na̱nguá e̱ni mba̱tiu̱n jaꞌyéꞌ. Yáá axpá ríga̱ mé tha̱ jún rí ikhaa maꞌyoo ikhaa rí aꞌni. Uya̱ xí neꞌthá, a̱ndiu̱ꞌ. Mateo capítulo 18, versículo 21 y 22. Mateo 18:21 y 22. Maite, ¿puedes leerlo? Uya̱, a̱ndiu̱ꞌ. Nguáthá nuthu jaꞌyoo mi̱tsi̱ mba̱tia̱n tayá dxájuaꞌ tígi̱. Uya̱, a̱ndiu̱ꞌ. ¿Cuántas veces debo perdonar a mi hermano? 70 veces, ¿qué? Nguáthá ríꞌkhui̱ rá, a̱ndiu̱ꞌ. Nguáthá ríꞌkhui̱. A ver, las que estudian, ¿cuánto es esa cantidad? ¿Cómo podríamos sacar un resultado de esto? 70 veces 7. Uya̱ lagu, a̱ndiu̱ꞌ, uya̱ lagu. Nandoo muyaꞌ jua mina̱. 70 veces 7. Ra̱ꞌkhá 70 nuthu, a̱ndiu̱ꞌ. Na̱nguá. Ah, yáá nikhe̱ra̱ jún 50 rá. Híjole, i̱mbá 20 nuthu iꞌyóꞌ ma̱ni̱ mba̱tiu̱ꞌ jaꞌyoo dxáju̱ꞌ. Yáá nikhe̱ra̱ jún 60 rá. I̱mbá 10 nuthu iꞌyóꞌ ma̱ni̱ mba̱tiu̱ꞌ dxáju̱ꞌ. Yáá nikhe̱ra̱ jún 69 rá. I̱mbóó miꞌtsú rá. Si no, yo ya cumplí el mandato del Señor. No, hermanos. No está diciendo 70 veces. 70 veces 7. Uya̱ lagu. 70 aquí, 70 aquí, 70 aquí. 7 veces 70. Ikhaa ríꞌkhui̱ yaꞌthá, a̱ndiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ yaꞌthá. 7 veces 70 tengo que perdonar a mi hermano. Nguáthá ríꞌkhui̱ rá. Ná makra̱ꞌja̱ꞌlu rá, a̱ndiu̱ꞌ. No, hermanos. Na̱nguá, a̱ndiu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱. 70 veces 7. Ajá. Ya cumplí el primer 70, pero me faltan 6 veces 70 todavía. Uya̱ lagu. Aquí son 70, aquí son 70, aquí son 70. 70 veces 7, dice, hermanos. 70 veces 7. Entonces, ñúúꞌ puñu tratar rá, a̱ndiu̱ꞌ. Bueno, mú rí muni multiplicar, a lo mejor maxnáꞌla mbá número exacto rá me, pero ra̱ꞌkhá ríꞌkhui̱ puñu tratar, a̱ndiu̱ꞌ. Ñúúꞌ eñoo̱ tratar rígi̱ꞌ rá. Es que rí nda̱a̱ꞌ mbá fin. Rí mi̱ra̱tikháán. No, pues yáá neni̱ mba̱tiu̱ꞌ mbaꞌja nuthu jaꞌyoo dxáju̱ꞌ rá, xúꞌkhui̱ má a̱ngo̱ꞌ jún rá. Na̱nguá, dxáju̱ꞌ. Ñúúꞌ jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ thí. A̱tsi̱ mba̱tia̱n xóó. Hermano, pero mbu̱júꞌ má ma̱ni̱ mba̱tiu̱ꞌ jaꞌyoo. Ajá, mbu̱júꞌ má a̱tsi̱ mba̱tia̱n hasta allá. Mbu̱júꞌ má ma̱ni̱, mbu̱júꞌ má a̱tsi̱ mba̱tia̱n hasta allá. Tal vez pasaron los años y otra vez tengo que perdonar. Otra vez tienes que perdonar, mis amados hermanos. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthí a̱ndiu̱nꞌ. ¿Cuántas veces debo perdonar a mi hermano? 70 veces 7. Según Jesús, ¿hay ocasiones cuando es imposible o cuando no es necesario perdonar? Xújni̱ yáa a̱ndiu̱nꞌ. ¿Rá rígá mbiꞌji ríndo̱o rí pues ra̱ꞌkhááꞌ má tan necesario ma̱ni̱mba̱tiu̱nꞌ jaꞌyoo? No, hermanos. No. Todo tiempo tenemos que perdonar. Xógíꞌ nuthu jamí xógíꞌ mbiꞌji rá, jaꞌyoo mu̱ni̱ mba̱ku̱nꞌlú juyamijná a̱ndiu̱nꞌ. Jaꞌyoo mu̱ni̱ mba̱ku̱nꞌlú juyamijná. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá jngáá rawuu̱n Dios. Pasos para perdonar a otros. A lo mejor rígá tikhu náa̱ vida drígaꞌ ikháán, xómá rí e̱tha̱nánge̱ rá dxáju̱ꞌ. Pero antes rí ma̱ta̱ꞌjo̱ꞌ ma̱gu̱xnúú rígi̱. ¿Rá rígá mbá itraxe̱ ndo̱ rígi̱ rá a̱ndiu̱nꞌ? ¿Rá rígá mbá rí thákhrua̱ꞌja̱ꞌla rá? ¿O mú rí áni khrua̱ꞌja̱ꞌla má rá? Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni xkui̱ rá. Mu̱ni̱ mba̱ku̱nꞌlú juyamijná. E̱tha̱nánge̱ a̱ndiu̱nꞌ. Rí estudio na̱ꞌkha̱ rí rigajma̱, Perdóname mbiꞌjiuu. Entonces jaguminaꞌ nájma̱ rígi̱. Jaguminaꞌ nájma̱. Rígi̱ mbuꞌyáá i̱mba̱ semana, rí Perdóname. Ñújngá jaꞌyoo, ñújngá rí jaꞌyoo mi̱tha̱nda̱ꞌja̱ rí mu̱ni̱mba̱tia̱n. Ñújngá, ¿por qué, hermanos? Porque es importante. Bueno, ra̱ꞌkhááꞌ literalmente rí ikháán mi̱tha̱sngutámaꞌ rá dxáju̱ꞌ, sino que rí mi̱tha̱ni̱, ikhaa ríꞌkhui̱ ma̱kujma phú ikhaa rá mí, ikhaa ríꞌkhui̱ phú gisngároꞌ. Ra̱ꞌkhááꞌ rí literalmente ikháán mi̱dxu̱ꞌ mirangutáma idxu̱u̱ dxájuaꞌ o mi̱ra̱tha̱ rá: No, pues ikhaa rígi̱ꞌ mi̱tha̱ta̱ꞌla̱ porque nitsimba̱tia̱ꞌ xtáa̱ yoꞌ o porque tsiáꞌtsimba̱tia̱ꞌ xe̱ꞌ. Ra̱ꞌkhááꞌ ríꞌkhui̱ e̱tha̱, na̱nguá. Sino que rí resultado drígóo̱ rí ikháán mi̱tha̱ni̱ rá, ikhaa ríꞌkhui̱ ma̱ꞌgayáa̱ ikhaa̱. Ñúúꞌ ma̱nda̱ꞌje̱ rá, ma̱nda̱ꞌje̱ perdón a̱ndiu̱nꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo ma̱ꞌgayáa̱. Porque mú rí nathi̱yu̱u̱ꞌ, ikhaa ríꞌkhui̱ phú eꞌthí rúꞌ, mi̱tha̱ni̱ rí mathi̱yu̱u̱ꞌ rí ra̱ꞌkhí xtáa̱ rúꞌ. Entonces, ñúúꞌ ma̱ꞌni ríꞌkhui̱ rá, ma̱ꞌni rí mathi̱yu̱u̱ꞌ, ngaa̱ ma̱ꞌni rí ma̱ndaꞌjo̱o̱ perdón. ¿Tsáá ginii rá? Dios ginii a̱ndiu̱nꞌ. Ngaa̱ después rá, pues ma̱nda̱ꞌja̱a̱ perdón ikháán mú neꞌni ngawáánꞌ rúꞌ. Sí, ikhaa ríꞌkhui̱ phú eꞌthí rá mí. Ríꞌkhui̱ phú jaꞌyoo rúꞌ. Ajá. Ra̱ꞌkhááꞌ rí mi̱dxu̱ꞌ ikháán literalmente, ah, no, pues ikháán, ikháán porque ikháán rígi̱ꞌ, rígi̱ꞌ, ngaa̱ mi̱tha̱ta̱ꞌ xógíꞌ náa̱ idxu̱u̱, na̱nguá a̱ndiu̱nꞌ. Ra̱ꞌkhááꞌ ríꞌkhui̱ phú ngakuma̱ rá mí. Sino que náá rí rá, rí mismo ikhaa̱ mba̱ꞌyoo̱ jma̱a rí nathani̱ ikháán rí méjánꞌ, mba̱ꞌyoo̱ ikhaa̱ resultado, ngaa̱ maꞌthí. O i̱mba̱ rí ma̱goo maꞌthí mangaa a̱ndiu̱nꞌ: Ngakuun rí nani̱mbo̱ jaꞌyoo Anaꞌlú xa̱bu̱ tsúgi̱ꞌ, porque neꞌnii̱ mbá rí ikhúún neꞌni̱ ngawúu̱n. Entonces, ñúúꞌ ma̱ꞌkha̱yóó náa̱ ikhaa̱ xkui̱ rá. Mba̱ꞌyoo̱ a̱ndiu̱nꞌ. Ikhú maꞌthí: Ah, no, pues ngakuun rí dxáju̱ꞌ Juan, ngakuun rí a̱dióo Dios ñajuun. Porque mbá nuthu xú neꞌnii̱ jma̱a nindxu̱ꞌ. Nakhua̱ rá, ikhaa ríꞌkhui̱ resultado ma̱ꞌkha̱yóó. Ñúúꞌ ma̱goo maꞌthí ikhaa̱ xkui̱ rá. Entonces, ma̱ni̱mbu̱ꞌ ma̱ngúún ja̱yo̱o̱ Dios drígóo̱ Juan xkui̱ rúꞌ. Ma̱ni̱mbu̱ꞌ ma̱ngúún ja̱yo̱o̱ Dios drígóo̱ Tachú xkui̱ rúꞌ. Khámbá nuthu neꞌnii̱ xa ríꞌ. Khámbá nuthu xtáa̱ xa ríꞌ. Ndi̱ya̱ rá, ikhaa ríꞌkhui̱ resultado jaꞌyoo ma̱ꞌkha̱yóó a̱ndiu̱nꞌ. Ikhaa jngóó rá, ñúúꞌ jaꞌyoo mu̱ꞌni, mu̱ꞌni mba̱ku̱nꞌlú juyamijná eꞌthá jngáá rawuun Dios. Ríꞌkhui̱ resultado jaꞌyoo ma̱ꞌkha̱yóó. ¿Tsáá mu̱ꞌni mba̱a̱ phú ginii rá? Dios, Dios phú ikhaa. Dios. ¿Rá xtáa̱ i̱mba̱a̱ rá a̱ndiu̱nꞌ? ¿Rá rígá i̱mba̱ duda, i̱mba̱ gi̱thraxi̱ o algo? Mú ko ruraxnu mámbá rígi̱ a̱ndiu̱nꞌ. Ma̱gu̱xnúúnú ikhúún dos, dxáju̱ Veneranda. Tsú nunga mbáku Benigna niwanúú náa̱ idxu̱ꞌ rí nambiꞌjiaꞌ jún dxáju̱. Benigna Veneranda eꞌni rá mí. Sale. Ma̱gu̱xnúúnú ikhúún. Primero, ríꞌkhui̱ rí timbá jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ dxáju̱. Primero, admita su resentimiento. Ndo̱ naraxnáa̱ ñawáánꞌ mi̱ra̱thá tsinduwáa̱ꞌ dxájuáꞌ, pero rígá mbá resentimiento awúún a̱tiáa̱nꞌ dxáju̱. Rá ndi̱ya̱ rá, a̱ꞌkhá ñajuun. A̱ꞌkhá ñajuun. Porque ra̱káxi̱, ra̱káxi̱ a̱tiáa̱nꞌ iratháán dxájuáꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ ginii jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱. Ñúúꞌ jaꞌyoo rá, a̱tha̱yáá ginii condición drígáa̱ꞌ eꞌthí. Uyáa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Xújnii ndxajuá mi̱na̱ mbaꞌja nuthu rúꞌ. Ah, pero rá jaꞌyoo ma̱ndaꞌkhoo ma̱ni̱mba̱tiu̱n jaꞌyoo rá. Ma̱ndaꞌkhoo mitsagaa xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱. Ma̱ndaꞌkhoo mámbá rí eꞌni xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱. Nájma̱ wánimbatiu̱n jaꞌyoo. Uyáa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Xújnii eꞌthí. ¿Rá xúꞌkhui̱ neꞌthá Cristo jma̱á nindxa̱a̱ꞌ ikháán rá? Ah, nájma̱ wánimbatiu̱n jaꞌyoo xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱, mitsaga ñíi̱, mámbá rí eꞌnii̱, mámbá rí eꞌthíi̱. Na̱nguá a̱ndiu̱nꞌ. ¿Ñúúꞌ neꞌthá Cristo? No importa su condición, yo lo voy a perdonar. ¿Ñúúꞌ eꞌthá gixa̱? Gíꞌdii̱n ikhaa̱, gíꞌdii̱n ikhaa̱ eꞌthá a̱ndiu̱nꞌ. Rí ajngáá víctima sa̱ꞌkhui̱ ndaꞌthá rí gíꞌdii̱n ikhaa̱ nuñajun mbáyíi̱, para ñajuun ikhaa̱ a̱ndiu̱nꞌ. Jaꞌyoo maŋáwa̱n tiaꞌ úní xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱. Uyáa̱ a̱ndiu̱. Decida perdonar al otro, aunque sus emociones le digan que no lo perdones. Xúꞌkhui̱ eꞌthí. A veces yá nikhuraꞌ jaꞌ ikháán rí jaꞌyoo mitha̱ni̱ rá. Pero na̱ꞌkha̱ nú gixa̱, khá naju̱ma̱ꞌ la ndiyá timbá ri̱gajma̱ estudio ñajún. Xú naꞌni tsú gixa̱. Ndaꞌyoo ná wabáꞌ ngaa ñúú ma̱ꞌni. Nacha̱ ma̱judaꞌ ngakhuma, nga ma̱ꞌtháa̱n: Xátsimbatia̱ꞌ xtaꞌyá. Nájma̱ꞌ rí tsimbatia̱ꞌ xtaꞌyá. Ikhaa ma̱ꞌñaꞌ mbu̱júꞌ. Ikhaa má ma̱ꞌtháa̱n mbu̱júꞌ. Uyáa̱ a̱ndiu̱. Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ eꞌthá ngarawuun Dios. Decida soltar el rencor que guarda. Ahora, rí ndu naꞌthí decida soltar, a̱ndiu̱, ra̱ꞌkhá rí mi̱ra̱thí kháan: ah, pues ahora sí, no, aquí te tengo y voy a soltar lo que tengo que soltar. No, no, no. Ra̱ꞌkhá ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthí a̱ndiu̱. Na̱nguá, sino que ñúú eꞌthí, arathá ngakun ríga rí naꞌni ngawu̱nꞌ. Ngakun ríga rí athríyaꞌ. Arathán anaꞌlú mekhui̱. Arathán xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱ mangaa. La decisión es suya si quiere librarse de su pasado. Uyáa̱ a̱ndiu̱. Decisión drígaꞌ ikháán ñajunꞌ. Rá maxtaa xú maxtaa rá, o mithatsi̱ꞌŋa̱a̱ꞌ rí jidíꞌ. Khá xkueꞌthá jmúá. Khá xkueꞌthá: He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida, ¿qué dice? La vida vieja, ¿la he qué? No vuelvo atrás. Lo que hice en el pasado, queda en el pasado, hermanos. Lo que soy ahora, soy nueva criatura en Cristo. Tu pasado, déjalo en el pasado. No lo traigas al presente. Vive lo que eres hoy. Ñúú ñajua̱nꞌ xúgi̱. Eres especial, ¿en quién vimos? En Cristo. Eres nueva criatura en Cristo. Entonces vive como nueva criatura y no recuerdes tu pasado. Pregunta 4, hermanos. Perdón, paso 4. Ore a Dios nombrando las personas que quiere perdonar sus ofensas. Ya̱ la̱ꞌkhui̱ a̱ndiu̱. A veces nuꞌni̱ orar Dios, nuꞌthá: Señor, a̱tha̱xnúꞌ fuerza ma̱nimba̱tiunꞌ jaꞌñuu tsú naki̱ꞌni. Pero entonces natha̱ni̱ orar a̱pha̱, a̱ndiu̱. Nakhuraꞌ la. Tsítha̱ni̱ orar específicamente por sira̱ꞌyí neꞌni ngawu̱nꞌ, nga por ikhaa ma̱ni orar ma̱nimba̱tiunꞌ jaꞌyoo. Jua̱ꞌnii jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ a̱ndiu̱. Específico jaꞌyoo mitha̱ni̱ orar por xa̱bu̱ tsúꞌkhui̱. A veces nuꞌthá: ah, es que neꞌni orar, pero tsítha̱ni̱ orar específicamente por tsú naki̱ꞌni o tsú neꞌni ngawáa̱ ruꞌ. Na̱nguá a̱ndiu̱. Ndaꞌyoo mitha̱ni̱ orar específicamente por tsúꞌkhui̱. Arathán, arathán anaꞌlú mekhui̱. Uyáa̱ a̱ndiu̱. Nakhuraꞌ la ñúú eꞌthá ngaa rí eꞌthá ngaa recriminando. Nakhuraꞌ la. Na̱nguá, nakhuraꞌ la ñúú eꞌthá ríꞌkhui̱. Deje de sacar los trapos, ¿qué dice? Ñúú khraꞌ la. Ajá, pero ñúú khraꞌ la. Ñúú mbá a̱jngá ngakhuma ñajuun a̱ndiu̱. Ñúú khraꞌ la rígi̱. Exactamente. Rí problema xúꞌkhui̱, iyá mirathá, me di cuento má rí xúgi̱. Pero khá naju̱ma̱ꞌ xú nirathú timbá semana ñajuunꞌ. Khá naju̱ma̱ꞌ xú nithañuu xúꞌkhui̱ rí ndu i na Míŋuíí juanꞌ. Khá naju̱ma̱ꞌ, y empiezas a sacar los trapos sucios. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthí a̱ndiu̱. Khá naju̱ma̱ꞌ xú nirathú xúꞌkhui̱, khá naju̱ma̱ꞌ, y empiezas. Yá ninújngoo ríꞌkhui̱ a̱ndiu̱. Yá ninújngoo. Náá rí situación jaꞌyoo mitha̱ni̱ enfrentar, ¿verdad? Rí nadxúꞌ má momento ríꞌkhui̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ ñajuunꞌ. Eso es recriminando, sacando los trapos sucios, hermano. Ríꞌkhui̱ a̱jngáa ngakhuma ñajuunꞌ, xútha̱ la rá mí. Raꞌkhá la rí a̱jndu̱ xuá la gá testigo, rí mbiꞌ má nitsinga gó má xúꞌkhui̱, ikhaa ríꞌkhui̱, bueno, mientras ngajmaan. No, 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 o sea, no está hablando de eso, hermanos. Na̱nguá, mbá a̱jngáa ngakhuma ñajuun a̱ndiu̱. Ahora, naju̱ma̱ꞌ la neꞌthá la tiempo jidi, náá Biblia mba̱ja nuthu a̱jngáa ngakhuma jayá a̱ndiu̱. Ngamba̱ꞌ jii̱n rá literal iꞌni tomar a̱ndiu̱. Entonces, nakhaya̱ rá kimba error. Ikhaa má rígi̱ mbá a̱jngá ngakhuma ñajuun. Ñúú jaꞌyoo mitha̱ni̱. Xárathán rí ninújngoo wajiú. Arathán problema rí natha̱ni̱ enfrentar xúgi̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ arathán. Recuerde, perdonar no es lo mismo que olvidar. Khá naju̱ma̱ꞌ la, pues, tha̱ la rí namaꞌlú ñu a̱nga̱lú rí te perdono, pero ¿no qué? Te perdono, pero no lo olvido. Na̱nguá a̱ndiu̱. Perdonar no es solamente olvidar las cosas, sino que ñúú ñajunꞌ rá a̱ndiu̱. Rí mirathán xa̱bu̱ rí mitsimbatia̱ꞌ xtaꞌyá a̱dxájuꞌ. Es que rí ndoo ma̱ꞌkha̱ la ríꞌkhui̱ ná ngakhuma mi̱ra̱thí kháan: Híjole, pero na̱ꞌkha̱ la rígi̱ mbu̱júꞌ, na̱nguá. Yá ninimba̱tiu̱nꞌ jaꞌyoo. Ya lo perdoné. Gixa̱ ñúú ma̱ꞌni a̱ndiu̱. Ma̱ꞌkha̱ yá li ngakhuma ríꞌkhui̱ náá ikháán. Ngamás mú rí tsítsimbatia̱ꞌ jañáa̱ tia̱ꞌ rá a̱dxájuꞌ. Ma̱ꞌkha̱yóo ngakhuma ríꞌkhui̱ ma̱ꞌthá, nathia̱nꞌ tsítsimbatia̱ꞌ xtaꞌyá xúꞌ. Nathia̱nꞌ, y empieza a venir a tu mente esa idea, hermanos. Ñúú jaꞌyoo mitha̱ni̱ kháan. Ya lo perdoné. Ahora, mbá miꞌtsú, tsí omu naju̱ma̱ꞌ la rígi̱ niñuu compartir mbá domingo a̱ndiu̱. Dxájulú Gerardo, mbá miꞌtsú neꞌsngáa xúgi̱ jaꞌnii. Perdonar es recordar sin que te lastime. Kharíꞌkhui̱ ñajuunꞌ. Ma̱ju̱ma̱ꞌ lá ni̱ rí neꞌña̱ꞌ dxájua̱ꞌ, pero náxaꞌni̱ ngawáánꞌ dxájuꞌ. Porque yá nitsi̱mba̱jtia̱nꞌ xtayá. Kharíꞌkhui̱ ñajuunꞌ. Perdonar es recordar sin que te lastime. Pero mbá janu tikhaꞌlú a̱ndiu̱ꞌ, tú nimba̱jko̱ꞌlú jañajko̱ꞌlú juꞌyá dxájulú. Porque mámbá rí naꞌkha̱ la̱ riga ju̱ma̱ ríꞌkhui̱ rá, naju̱ma̱ꞌlú, y nuꞌñi̱ actuar de mbá manera incorrecta, ma̱ni̱ yuu dxájulú a̱ndiu̱ꞌ. Eso no es perdón, hermanos. Eso es olvidar solamente, momentáneamente. Kharíꞌkhui̱ ñajuunꞌ. Mú rí mitsimba̱tiña xtayáa̱ dxájua̱ꞌ. Es que ni mambú ma̱ꞌni̱. A lo mejor ma̱ꞌkha̱ la̱ ngaa̱ khu̱ma̱ꞌ la, pero náxaꞌni̱ ngawáánꞌ dxájuꞌ. Gañúꞌ me rá tikhá. Yá neꞌngo̱ꞌ má. Yá neꞌni mba̱tioꞌ má jaꞌyoo. Más tamino á naꞌlo, más tsakhiyoꞌ á naꞌlo. Juyá a̱ndiu̱ꞌ. Deje a la otra persona en manos de quién. Aunque ella no se arrepienta, al menos usted ya se liberó. Ndi̱a̱ xíne eꞌthí rá. Náá rí jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ ikháán dxájuꞌ. Mú rí tsíyoo nimbaꞌtiuu̱n jaꞌyoo̱, nathani̱ insistir 70 veces 7 nga̱tha̱ni̱ mbaꞌtiuu̱n jaꞌyáa̱. Ñúú jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱. Ñúú jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ eꞌthí. A̱nu̱ꞌ mikhuí, nani̱ꞌ nguu̱ꞌ náa̱ ñawa̱an. Chábatha̱a̱n la khui̱ A̱nu̱ꞌ mikhuí yá xi̱ri̱ rá, porque na̱nguá, na̱nguá a̱ndiu̱ꞌ, na̱nguá. Ñúú jaꞌyoo mirathá. A̱nu̱ꞌ mikhuí, nani̱ꞌ nguu̱ꞌ náa̱ ñawa̱an. Yá neni̱ xógíꞌ rí jaꞌyoo ma̱ni̱ ikhúún, ndiyo̱ꞌ nando̱ꞌ kha̱yo̱o̱ neni̱ mbánuꞌ, neni̱ xógíꞌ rí nandaaꞌ ikháán, A̱nu̱ꞌ, pero tsíꞌdxawuun. Entonces, ikháán thia̱a ñúúꞌ ithani̱ jma̱a̱ꞌ. Ikháán thia̱a, A̱nu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá a̱ndiu̱ꞌ. Ikháán rá, yá nánguá xaꞌdáá culpa ikháán ríjndo̱o rí nithani̱ rí jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ ikháán, dxájuꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ eꞌthá a̱jngáa rawuunꞌ Dios. Pero jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ginii, a̱ndiu̱ꞌ. Ra̱ꞌkhá lá ginii muxáxi̱ le ñawúunꞌ Dios, á. Na̱nguá, náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ ginii. Á tsíyooꞌ nimbatiuu̱n jo̱ Dios, pues ma̱ju̱nguáꞌ ma̱ꞌga̱ le únákhúu̱n. Na̱nguá. Xúꞌkhui̱ ríga̱ má ga̱khu̱ma̱ má, a̱ndiu̱ꞌ. Tsú mu̱ꞌni̱ ña̱ꞌla compartir miꞌtsú ríge̱ꞌ. Náa̱ nagóo̱ ru̱sngáa̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios xkua̱ꞌnii, a̱ndiu̱ꞌ. Ngaa̱ awúún náa̱ nagóo̱ ru̱sngáa̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios xkua̱ꞌnii rá, a̱ndiu̱ꞌ, nigájnuu mbáá xa̱bu̱ wáa̱ xúgi̱ꞌ mba̱yi̱i̱ꞌ, a̱ndiu̱ꞌ, xúgi̱ꞌ wáa̱ mbaa̱. Ngaa̱ ninindxu̱u̱ luchador xa̱bu̱ tsúgi̱ꞌ. Aja̱, ninindxu̱u̱ luchador. Ngaa̱ ríndo̱o rí nigóó nirutharaꞌjia̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios rá, nikiꞌnáa̱ róꞌ rí nagóó rutharaꞌjia̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios. Ngaa̱ a̱ꞌkhui̱ ikhaa̱ rá, a̱ndiu̱ꞌ, nika̱nú momento ninimbo̱o̱ jaꞌyoo̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios. Entonces, índo̱ yá ninimbo̱o̱ ikhaa̱ jaꞌyoo̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios rá, nigíꞌduu̱ ne̱ke̱ mangaa̱ jmiúu̱ tsú nagóó juñuu̱ a̱jngáa rawuunꞌ Dios a̱ꞌkhui̱. Ngaa̱ nitaꞌjuu̱n mbá xuajin, a̱ndiu̱ꞌ, ngaa̱ náa̱ xuajin ríꞌkhui̱ nikiꞌníi̱. Ngaa̱ niratuu̱n ixi̱, niratuu̱n, nixnúu̱ a̱ngu̱ꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ. Ngaa̱ dxájulú tsú biéjuíi̱, tsú luchador tsúgi̱ꞌ rá, por ríndo̱o ndeꞌyoo̱ rí nigóó ní náa̱ ikhaa̱ nuxnáa̱, nangujmii̱ nuxnáa̱, a̱ndiu̱ꞌ, pues nigíꞌduu̱ niwatuu̱n. Ngaa̱ como namañuu̱ lucha rá, pues tsú nixpámigii̱n, tsú nedii̱n, tsú nirtaxii̱n, tsú mbá tsiánguá neꞌñuu̱ rá. Ngaa̱ niratuwii̱n entre mbaꞌjii̱n, niratuwii̱n rá, nixu̱da̱a̱ꞌ wá e̱jua̱nꞌ. Ngaa̱ ríndo̱o ne̱ka̱ pastor naꞌñúu̱ visitar a̱ꞌkhui̱. Hermano, ¿qué hace ahí? Ay, hermano, estoy aquí por cumplir el mandato de mi Señor. ¿Cómo? Sí, porque estábamos predicando la palabra, eꞌthí, vinieron y nos golpearon. Y dice la Biblia que si te golpean a tu mejilla y pon la otra, pero la tercera ya no dice, hermano, entonces me tuve que defender. Kagore eꞌthí rá, estoy por cumplir el mandato de mi Señor. Dice, aguantó la primera y la segunda, pero la tercera ya no. Na̱nguá, a̱ndiu̱ꞌ, na̱nguá rá. Kharíꞌkhui̱ ñajuunꞌ. Náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ khaꞌnu rá. Jaꞌyoo, jaꞌyoo, a̱ndiu̱ꞌ. Ma̱ꞌngaꞌlú. Guáthá nuthu rá. Más de 70 veces 7, hermanos. 70 veces 7. Y ñúú jaꞌyoo mu̱ꞌni̱. Señor, yo ya hice mi parte, yo ya puse mi parte, ahora ikháán jaꞌyoo mitrajua̱ꞌ numuu. Kharíꞌkhui̱ jaꞌyoo mu̱ꞌni̱, a̱ndiu̱ꞌ. Ndarígu ya xíni̱ e̱ꞌthí. Ahora, ¿qué decido? ¿Perdonaré o seguiré rencoroso? Ñúú tha̱ decidir ikháán. Ikháán eꞌtha̱a̱, dxájuꞌ. Ikháán eꞌtha̱a̱ jamí ikhúún eꞌthí. Ahora, ¿qué decido? ¿Perdonaré o seguiré rencoroso? Hermanos, randu ya rá, a̱ndiu̱ꞌ. Nado̱ꞌ ma̱ndaꞌkhoo náa̱ vida trigaꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ. Ríndo̱o rí nagi̱ꞌduꞌlú juwá, a̱ndiu̱ꞌ. Nado̱ꞌ ma̱ndaꞌkhoo. De verdad, hermanos. Y naꞌthánlú a̱jngáa rawuunꞌ Dios. Ndayóoꞌ ma̱ri̱gá mbá reconciliación tsetsi mbiꞌjí jmíilú Dios. Khamí entre ikháa̱nꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ. Khamí entre ikháa̱nꞌlú. Ndayóoꞌ. Ikhaa ríge̱ꞌ eꞌñaꞌlú exhortar, eꞌñaꞌlú animar a̱jngáa rawuunꞌ Dios. Dios ambáyaꞌlú, a̱ndiu̱ꞌ. Mú rí nikhuraꞌja̱ꞌlú rá, náá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni̱ xkui̱ rá. Gakhi̱ mu̱ꞌni̱ á. Ra̱ꞌkhá fácil á. O fácil. Fácil mirathán enemigo trígaa̱, áyamuꞌ pítso, áyamuꞌ phú guma, áyamuꞌ ambá yathan o. O áyamuꞌ nirígi. Na̱nguá, a̱ndiu̱ꞌ. Mingíjiúꞌ eꞌñaꞌlú mbaꞌja nuthu. Pero ndo̱o̱ mbá nando̱ꞌ ma̱mboꞌ jma̱ ríge̱ rá, a̱ndiu̱ꞌ. Xúni neꞌni Jesús, manindxa̱ꞌ, jamí manindxu̱ꞌ ikhúún. Eꞌthá Romanos 5:8. Mas Dios muestra su amor para con nosotros en que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Uyáa̱ a̱ndiu̱. Ñúúꞌ nisngájmee̱ xa, nisngájmee̱ amor drígóo̱. Antes, aún má condición rí juwalú a̱ndiu̱. Ndiyoo̱ jaꞌyaꞌ. Aún má condición rí xtáa̱ xa̱bu̱ numbaꞌ tsú nakiꞌná eꞌni dxáju̱. Ñúúꞌ jaꞌyoo mi̱tha̱ni̱ ikháá. Mi̱ta̱snga̱jmá amor rí xtaꞌdáá ná Dios. Mi̱ta̱snga̱jmá rí nandaꞌ xtayáa̱. Xúní tha̱ndi̱ rí mi̱ta̱snga̱jmá rí nandaꞌ xtayáa̱ rá. Bueno, ikhaa ríꞌkhui̱ rí ma̱ni̱ꞌŋúu̱ꞌ. Ikhaa ríꞌkhui̱ rí ma̱ni̱ꞌŋúu̱ꞌ tarea ná ikháa̱nꞌla rá a̱ndiu̱. Athani̱ mbá rí mi̱ta̱snga̱jmá tsú nakiꞌná eꞌni rí Dios nandoo jaꞌyoo. Pero ikháán eꞌtha̱. Porque xágatha Dios ma̱ꞌni dxáju̱. Xágatha Jesús ma̱ꞌni. Ikháán eꞌtha̱ mi̱ta̱snga̱jmá rí nandaꞌ xtayáa̱. Athaꞌyáꞌ mbá rí mi̱tha̱ni̱ ikhaa, má rí ndxu̱u̱ dxájua̱, tsú nakiꞌná eꞌni. Naju̱mu̱ꞌ rí jué a̱ndiu̱. Naju̱mu̱ꞌ rí jué ná vida drígaꞌlú. Entonces Dios axnaꞌ xtamínuꞌ. Dios axnaꞌ tsiakhiyu̱u̱ rí magoo mi̱tha̱ni̱ rí naꞌthá Dios mi̱tha̱ni̱. Xótsiámbá. I̱mba̱ semana xóó mbu̱ꞌyáá segunda parte. Xúnii jaꞌyoo mu̱ꞌni rígi̱ꞌ jamí ñujngáá rí jaꞌyoo mu̱ꞌni a̱ndiu̱. Ana̱ꞌlú mekhuí a̱ndiu̱, a̱mbáyáꞌlú, Ana̱ꞌlú mekhuí asngáꞌlú xúnii jaꞌyoo mu̱khu̱wa̱, xúnii jaꞌyoo mu̱ꞌgua̱ru̱ ríꞌkhui̱ vida dríga̱ꞌlú mbámbá mbiꞌji. Ngaa̱ xúmá e̱tha̱ rá ji̱dí a̱ndiu̱, ikhaa rígi̱ꞌ mambáyuu a̱ndiu̱ rí xa̱bu̱ plan mbuyáa̱ rí ŋakhúún rí naxtiꞌkhu̱ náa̱ ikháa̱nꞌlú. A lo mejor ra̱ꞌkhá phú xógíꞌ rá a̱ndiu̱, pero mbóó rí mu̱ꞌni̱ ikhaa ríꞌkhui̱ mambáyuu rá, Ana̱ꞌlú agu̱ma mbaa̱ jma̱a ríꞌkhui̱. Ana̱ꞌlú agu̱ma mbaa̱ jma̱a ríꞌkhui̱. Ikhaa ríꞌkhui̱ jaꞌyoo mu̱ꞌni a̱ndiu̱. Nando̱ꞌ ma̱mbóꞌ rí wakhí rígi̱ꞌ. Tséyóo̱ xúnii mbáxa̱ꞌ ikháán jún dxáju̱. Khúwá matrimonios wakhí rígi̱ꞌ. Tséyóo̱ xúnii mbáxa̱ꞌla como matrimonios khúwá jún a̱ndiu̱. Ngaa̱ tsékháxna̱ꞌla consejos porque mbaꞌjáa̱nꞌla tsú juwa rígi̱ꞌ wajiúúꞌ má juwala. I̱tháa̱n má wajiúúꞌ xú rí ikhúún, pero nando̱ꞌ ma̱tha̱n. A veces náa̱ matrimonios, hermanos, rígá problemas, ngaa̱ ikhaa ríꞌkhui̱ resultado drígóo̱ ñajunꞌ rá, rí mbaꞌja nuthu rí nachúú xúnii khuwalú a̱ndiu̱. Tsisngájmalú mbaꞌja nuthu rí khambáxi̱ꞌlú jmílú Dios. Pero ajngáá rawuun Dios naꞌtsánꞌlú a̱ndiu̱. Tsánꞌlú ñajunlú xa̱bédi̱ guꞌjuáá rá, mbá khambáxi̱ꞌlú jaꞌyoo ma̱ꞌni náa̱ a̱ndiu̱, para que rí xúꞌkhui̱ tsú naguaꞌ jidiꞌlú. Ngaa̱ mú rí fuértia̱nꞌlú espiritualmente ikháa̱nꞌlú rá a̱ndiu̱, rándu̱ya̱ rá, iglesia drígáꞌlú fuerte ma̱ꞌni. Pero ra̱ꞌkhá xú e̱tha̱ Gerardo a̱ndiu̱. Xúꞌkhui̱ e̱tha̱ hermano Gerardo má miꞌtsú, nikuéntú jmu̱ꞌ xáꞌni a̱ndiu̱. A̱ku̱tí: No, hermano, yo tengo una familia fuerte en la iglesia. ¿De verdad, hermano? Sí. Y cuenta rí fuerte económicamente, fuerte espiritualmente. No, hermano, fuerte, pero en carácter. Porque nángeꞌ nixnúu̱ problema má a̱ndiu̱, nángeꞌ nixnúu̱ problema a̱ndiu̱, rí fuerte en carácter. Rándu̱ya̱ rá a̱ndiu̱, ndayáꞌlú ma̱ni̱ndxa̱ꞌlú familias fuertes espiritualmente. Fuertes rí ma̱goo mu̱ꞌni̱ mu̱khúwa̱ xú rí nandoo Ana̱ꞌlú mekhuí a̱ndiu̱. Ikhaa xna̱ꞌlí xtamínúu̱ꞌ, ikhaa xna̱ꞌlí tsiakhi̱yu̱u̱ para que rí ma̱goo mu̱khúwa̱ realmente xú rí nandoo ikhaa.